ບາດນີ້ຊິມາເວົ້າເລື່ອງແປກໆໃຫ້ຟັງເນາະ. ເຮືອນລາວເທິງເພິ່ນຢູ່ໃກ້ ເມຍເພິ່ນລະຖືພາ ຖືພາໄດ້ 7 ເດືອນ ລູກລະຕາຍໃນທ້ອງ ລູກຕາຍໃນທ້ອງແລ້ວ ມັນກະເຈັບຫັ້ນແຫຼະເນາະ ມັນເຈັບ ປັ້ນ ເຫິງໆກະປັ້ນແລ້ວບາດນີ້ ເຈັບຕອກແຕ່ເຊົ້າຈົນຮອດແລງ. ຂ້ອຍເລີກການມາ ຄາວໜຶ່ງເຫັນຜົວເຊັງເລງ ເຊັງເລງ ເຊັງເລງມາ ມາຍໍມື ໂອ້ຍ ສະບາຍດີເອື້ອຍປ້າແກ້ວ ວ່າຊັ້ນ ທັງເອື້ອຍທັງປ້າໄດ໋ເພິ່ນຮ້ອງນະ ເອື້ອຍປ້າແກ້ວ ວ່າຊັ້ນ ສະບາຍດີເອື້ອຍປ້າແກ້ວ ວ່າ ຕົວເອງກະເລີຍຖາມວ່າ ອ້າວ ໄປແນວໃດມາແນວໃດນໍ ວ່າ ໂອ້ຍ ເຮົາກະມາຫາເຈົ້ານີ້ແຫຼະປ້າແກ້ວເອີຍ ວ່າ ຫາເຮັດຫຍັງ ວ່າ ເມຍເຮົາເຈັບທ້ອງເດນີ້ວ່າ ເມຍເຮົາຖືພາໄດ້ 7 ເດືອນແລ້ວ ມັນເຈັບທ້ອງວ່າ ຫາໃຫ້ເຈົ້າໄປເບິ່ງວ່າ. ຄວາມຄິດຂອງເພິ່ນກະຄິດວ່າ ແຕ່ເກົ່າແຕ່ກີ້ອີ່ຫຼີ ຂ້ອຍກະເຄີຍເປັນແພດເປັນໝໍເນາະ ຂ້ອຍກະເຄີຍຊິຮູ້ດ້ານນີ້ ຄວາມຄິດຂອງເພິ່ນຫັ້ນນາ ແລ້ວເພິ່ນມາຫາ ມາຫາ ຂ້ອຍກະໄປແຫຼະ ໃນນາມວ່າຄົນຢູ່ໃກ້ກັນ ແລ້ວກະເລີຍໄປ ໄປແລ້ວກະຖາມວ່າ ເປັນແນວໃດ ເຈົ້ານະເຈັບຖີ່ຢູ່ບໍ່ ເຈັບຖີ່ຢູ່ບໍ່ ຫຼືເຈັບຫ່າງ ວ່າ ລາວກະເລີຍຕອບຂ້ອຍວ່າ ເອີ ບໍ່ຖີ່ແລ້ວວ່າ ປະມານຊຸກເຂົ່າພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງເຈັບບາດໜຶ່ງວ່າ. ຕົວເອງກະນັ່ງງົງເຫິງເຕີບແລ້ວ ມັນແມ່ນອີ່ຫຍັງຊຸກເຂົ່າ ເຫິງເຕີບ ຄິດໄປຄິດມາ ເອີ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ປະມານວ່າ ເຮົາໜຶ້ງເຂົ້າສຸກ ເພິ່ນຈັ່ງເຈັບຫັ້ນນາ ຄວາມໝາຍນະ ຖືວ່າໜຶ້ງເຂົ້າສຸກຈັ່ງເຈັບ ແນວນີ້ ຄວາມຄິດຂອງເພິ່ນນະ ຂ້ອຍກະເດົາໆໄປຊື່ໆດອກ ຂ້ອຍກະບໍ່ເຂົ້າໃຈປານໃດ ຂ້ອຍກະເດົາໄປແນວນັ້ນແຫຼະ ບາດນີ້ ໂດຍທີ່ວ່າຂ້ອຍກະຄຳເບິ່ງທ້ອງເບິ່ງໄສ້ເນາະ ກະຮູ້ສຶກຢູ່ແລ້ວວ່າ ລູກນີ້ຄືຊິບໍ່ຍັງແຫຼະ ແລ້ວຂ້ອຍລະບອກວ່າ ໃຫ້ເຈົ້າໄປໂຮງໝໍເດີວ່າ ເອື້ອຍກະບໍ່ໄດ້ມີເຄື່ອງໝົກເຄື່ອງມືໄປສັງ ມີແຕ່ເບິ່ງອາການໄປຊື່ໆ ວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ ເວົ້າແນວນັ້ນກະຈັກຊິເຮັດແນວໃດເດເນາະ ເງິນຊິຈ້າງລົດກະບໍ່ມີວ່າ ຂ້ອຍກະເລີຍອາສາເອົາ ຄັນເວົ້າແນວນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຊິເອົາລົດຂ້ອຍພາໄປວ່າ. ພາກັນຮຸບເຄື່ອງຮຸບຂອງຂຶ້ນລົດໄປແລ້ວບາດນີ້ ໄປຮອດໂຮງໝໍ ກະເທີນວ່າໝູ່ມາຫາ ແລ້ວກະໄປຈົນສຸດຄວາມສາມາດ ຂ້ອຍກະໄດ້ໄປ ໄປໃນໂຮງໝໍປະມານ 2 ຊົ່ວໂມງພຸ້ນໃດ ເຂົາຈັ່ງເອົາອອກໃຫ້ໄດ້ ເອົາອອກໃຫ້ໄດ້ ແລ້ວກະເດັກນ້ອຍນັ້ນກະບໍ່ຍັງແລ້ວ ມັນເສຍຊີວິດແລ້ວເນາະ ມັນຕາຍແຕ່ຢູ່ທ້ອງພຸ້ນ ບາດນີ້ ໝໍເຂົາກະໃສ່ແກັດອອກມາ ອອກມາແລ້ວກະພາກັນຂຶ້ນລົດຂຶ້ນລາງມາ ແລ້ວກະໄປຖິ້ມຢູ່ພີປະຊາບ້ານເຮົາພຸ້ນແຫຼະ ຫຼັກ 10 ພຸ້ນແຫຼະ ມາຮອດເຮືອນຮອດຊານ ແລ້ວກະຂ້ອຍກະບອກວ່າ ໄປຫາອັນຕະລຶງຕະລິງໃຫ້ອັນລາວຢູ່ກຳເດີວ່າຊັ້ນ ມັນ 7 ເດືອນແລ້ວກະຕ້ອງໄດ້ຢູ່ກຳໄດ໋ວ່າ ມັນບໍ່ແມ່ນມັນລຸໄດ໋ອັນນີ້ນະວ່າຊັ້ນ. ໄປແຫຼະ ຂຶ້ນໄປເຮືອນໄປຊານ ແລ້ວກະຫາຕະລຶງຕະລິງໄປສັ່ງໃຫ້ເມຍເພິ່ນຢູ່ກຳ ແລ້ວທົ່ວບໍ່ດີແລ້ວ ຂ້ອຍກະເມືອໄດ້ບາດນີ້ ເມືອເຮືອນຂ້ອຍແລ້ວບາດນີ້ ວ່າຊັ້ນ. ເວົ້າໄປເວົ້າມາແລ້ວ ເອີ ຂອບມົກຂອບໃຈເດີເອື້ອຍປ້າແກ້ວ ວ່າ ຄັນບໍ່ໄດ້ເຈົ້ານະ ກະເຮົາກະບໍ່ຈັກແນວເຮັດແຫຼະ ສອງຜົວເມຍ ວ່າແນວນີ້. ເອີ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຂ້ອຍວ່າ ມີແຕ່ວ່າເບິ່ງແຍງກັນຫັ້ນແຫຼະ ວ່າຊັ້ນ. ຈົບຄລິບ.